Digga digga intirbonne mese no Kafatse televizhina idhusundo. Nusa dabona tsaratsini ke ke wuriyam awe nabitana Admas Petros da tanne abtudunisi. Bilxiginne parte ukurendiri imisson den silxanakko parte pirezidanttane Tophiye Federale Dimokirase Republike xeqilay ministirazi Abiy Ahimede dokterazi imen kiite wosane aako irte kaye boken potisen. Woriya tukenere Bilxiginne parti qabe daakako hayboto. Parte mitikkile pirezidanttazine waanne xaafe keeti halafmazi naaze Adem Faarikko nasheneri issa woshi be'ane taate be'e boken woosa. Iyesus pole qaarane Bilxiginne parte mesmese ukurendi qurqata 19qa hami 30 nantinne dooza 2018 boneri Adamine Addisabikko yeka yeke toye obsosi irise sumi imisson den gamme silxanakko Bilxiginne parte pirezidanttazi Abiy Ahimedi dokterazi imen kiite wose seere boken aako irta kaye boken potisen. Hare silxanikko Tophi qaphira woyen 2000 bonnosi parte ukorendiri ma'iseneri elqa issa wosheneris kadisane kiite potis aakisis beiseren gaatha tuken hare silxanane parta ibrane hizbesi issa woshenerinne misala kadikko keliko besten yeziko utisen. Hare silxanane bare boken tatiseneris keli besane worin issa woshi habti zorta bari den arisko yekindiri baga diqe limatane kiite borisi keeri be'ane yeke yeke golendisi kititen kiitendis erencha tokimakane ere gaxendisko keeri be'i elqis wursen omti boneri elqis koytisen darajane potiri bare halafinetisi kesson tibibira ga'inendine silxanisi maasosendisi erencha kaalisosendisko diggane diggisi naagisos teqoamendisi Oromiye boqe darajen kilile taatane yeka yeke teqoamendine Adami katame aqisane Addisabi katame aqisirinne silxanisi ma'in ukurendi gammendikko kadisen onthe wubse bokis beiseren Bilxiginne parte sumen bare maye galatisko giddisikko gammendiri bare didhisko obsen. Kilile timirta irodenane seki xoxen kiiti qaroshincha manka be'usendine habti kiita naagiso serisko elqisen. Debubo yafa wodhos qatti atsende kilile timirte biira Mizan timirte irodenane tatisane obse xaafe keetane 2018 bajete ente issine yece ente kiitisko bongikko gamaggamen. Woreya tukenere kilile taate dans qabe Ambay Gizay qadakako hayboto. Timirtane erodena de'en gorti yezanne timirta do'a ammoseys kiitendi astemara ontha de'enneysne timirta ammose bokendis tamare naandis onthe boki bonthi digiso shencha elqa tatisen. Timirtane erodenane ammose bokendi guthen qiicen anthe issise aake elqa bo'ose wotn ammose timirte biire alafa sira'ate timirte zarfe alafazi naazi Abati Luqi ere wotn zarfe kiite gaathishi oocane minthi ga'o shencha elqisen. Timirtane erodene programishi ga'ose elqa timirte polisis ombi addise sira'ata timirta minthane gammeri ba dumma dumme mangiste timirte tatn astemarendi maradhisa timirte keetn zorren elqa onthisi imo shencha maradhisenneys nashen. Kilile mangiste timirtane erodene programane yekeke elqane atse na'iri imgari erodena yekeke gaaxendis immoseys naazi Abati elqisen. Timirte keetendishi eredona bonthose astemarendi wudheta minthi ga'i kiihito shenchane tamare naandi baabi ina boni keetathiri boni dhiqima dano shencha zorra elqisen. Wurse riportane zirzira bonthose gaathe xaafe keeti alafmazi naazi Waasi Daki izi nasheneri erodena timirta atse na'iri dhiqimane mangiste gaanane woshtanne araxi obsi kiititi tatisi tamare naandis onthe boqi bontho shencha mintha arsen. Issise timirte keetende tatn bestose erodenane filasha mimora qoodhose keeta onthane kiititoshe boka ontha do'o shenchane ganchen erodena yekiso shenchane gaathe xaafe keetn woshi minthi ogi tatisi athiri gaaxa imo shencha el'nga imen. Ma'ane maye gaathis erencha zal'e qicende sumi bestos waagisi daakisi be'iseren, kadosh Yesusi waagisko kesen Gobi woradane zal'ane investimente xaafekeeta. Woreya tukeneri Gobi worade taate dans qabe daakako hayboto. Taata goshatsendiri damoza daakane um'i tatke boken, zal'e qicende sumi waagis daakane, boni mello sendisko, aacho sendi, arsiske boken, zal'a zal'o sendi, ere gaxe kiita kitito sendi, ba kuchako kiciso shencha xaafekeetako elqisen. Hariqa hinza tatke waagisi daakko sendisi kaala ga'on de'enners elqisen halafmazi, hanthako ushe keetane, maa keetane, shaqaxa shaqaxane, shaayane buunisi kitito sendi zal'e dirijite sumi waagisi xaafi xaafisa, gaathe enta obten fabrike qicendisi pheri be'i taaten arsiske zal'e athendine, erencha zal'e dirijitisi himxe kiita kititeners, xaafekeeti halafmazi naazi Fiqir Wondimiko utisen. Hare kaalen worade katamane, worade sheni de'en qabalendiko usha ma'ane, suuqe qicendine, shaaye buune keeta waagendisi xaafisi ere ere waagane qoosha shencha, woddosi omtende sheni fabrike qicende zal'a kelisis, eboy zal'e bokendine ganchisi aro shencha elqa um'e kiita miniko hamo sherisko nashen. Halafmazi baari wosane, taatane arke, zal'e dirijita, himxa, gaathe enta, obtenendisi, fabrike qiicendisi, wokkise kiita, kititen, iyezi endiko, athe sumi, bara, ebosendisiko, elqisen. Haris kaallos wora, gabe sheni, kaali be'en be'ane, gijendiri gaathosendine, goshe, wuxxetendi sumi, daakane tatke, makkos qiicendisi, gochi kayse kiita, xalmisenersko nashen. Zal'athendi hizba, habti de'osendisko, elqe gorti ga'i, zal'o shencha, ocen. Ere gaxe tatke zal'e sumi, diggane diggis naagise, abalendi babaqa keso shencha, ocen. Hizbako tatke boken zal'isi, xalmosendisko maraja imi, taatane habto shencha, naazi Fiqir Wondimiko, ocen. Debubo yafa wodhos qatni athende kilile timirte biira seere timirte zarfane qaye seere timirte sine issinane issine daraje timirte potise sumi zorako gimgamako Bongiko gayen. Wore yatu kenere Kafatse taate dans qabe Attum Dorcay qadakako hayboto. Timirte gaatha besto shencha timirte damba gamagamisoy de'enesne teknolojen abto shencha bonnosesko arsisimbe. Debubo yafa wodhos qatn Tophiye athende kilili timirte biira timirte dambe bokki qaaye damben timirta sina issinde daraje timirta yeeta amo shencha elqe sumi zorra Bonge katami qarroy de'ennes gochkesembe. Boqi qarroy de'en yuniforme kadenner qay sina sine timirte keetin pinote karta doomisenner qay tatso shencha gamme atsendiko elqa ombo shencha dambe timirte laame sumi sina marroy de'en yeete boken amoshe gaaxa doomisennesko nashembe. Dambe timirta gamagamisi tatso shencha boqe timirte damba leydi taaye namo shencha boqen de'en patana gaaxe sumi tuko shencha minthi boka imo shencha gaaxito shencha bonnosesko gochkesembe. Zorre madireka tosen pirqenabi kilile timirte biire mitikile halapmazine dambe timirte boki toy halapmazi naazi Abati Uqi dambe timirta omphen gammendirko bono shencha miso shencha teknolojen gaaxito shencha bonnosesko elqisembe. Dambe timirta tatso shencha bicha bono shencha kaayadoy qaaye dambe timirta potiso shencha daraja bonso shencha kadhisito shencha habti diqo shencha amiri bonnoses naazi Abati gochkesembe. Timirta na'e na'iri akiso shencha habti elquto shencha dukisi de'enendis bonso shencha koytisenendis bonso shencha naazi Abati gaaxito shencha iicendisko boorendiri xotso shencha zendi muuyathendisko laagito shencha bonnosesko gochkesembe. Biire mitikile halapmazi nashenneri timirta tamarsirne imiso shenche boka boketoy halapmazi Doktera Dasti Genemi dambe timirte teknoloja yekiten boken afa omphi timirte daraja laagito shencha el'endis tatso shencha timirte na'endiri imiso shencha onnosesko gochkesembe. Timirte boka yeke boken dijitale damba qarso shenchane kiititose kiita kompitera bonso shencha bonnoses nashathi Doktera Dasti maabiraawis kaalso shenchane phen limatendis bonso shencha omphise enta 12nne kifile timirte na'endisko wursethe patana kiitito shencha bonnosesko elqisembe. Taate kiitathende sumi bestose tamarende irtendis woto shencha yeqa yeke timirte qiicendis bonso shenchane astamarendis gaatho shencha timirte kifile sheni imiso shencha Bongi timirte koleje diinazi Doktera Dubbali Sayili dambendis bonso shencha koytisen oyne silxanako kice gorti imiso shencha bonnosesko arsisembe. Timirta onthe boken keso shencha irtendis so shencha sina issinne daraje timirta yekiten boken afa omphi kititiri bonnosesko gubaye gaathathendiko are timirta bare toyen leydo shencha yekiten kiite sumi onko go shencha el'a omphi do'o shencha bonnosesko gochkesembe. Zorre gubaye madirika yeke kiitendisko tatso shencha wotn kiitende sumi el'a omphi sina issinde daraje timirtende sumi gaaxito shencha el'endis kicisi zortenesko gochkesembe. Debubo yafa wodhos qatni athende kilili gutilende kiite medhe boken beshe gutilendi goshe wosta tatiqa ebame goshe goshi qariko wonthe wuxxeta xafisenersko besten. Gobe worade gutilendi darajay goshe wostis wostendi kiiti qarenendiko onthe darajen bonnon wonenersko besen. Wore atu keneri Gobe worade taate dans qabe Ambay Gizay qadakako ayboto. Eki de'en qabelendishi goshane goshi kiititi faccose bokendine gutilendiri kiite boka firqa kiititi faccose bokane goshe saage el'endisne zorra yanashen. Eriko issa woshteneri Gobi woradi woshtane eki de'en gutilendiri kiite boka firqa kiita kiitito sees el'isen. Debuf oyafa qarrose zoonishi meesen gutilendiri kiite boka firqa taatedan qay iithi ebamen boqen mini goshi faxqari iithi woonnes el'a el'isen. Kabathe zooni Gobe woredi Qay Gaanniti qabeli de'en naazi Beetuwaalen Xaggay baar de'en el'a nashenencha goshe kiita ne de'en do'isne obti ne keetin atha laamit kali ammoshencha neeri imen boqen onthisa goshiri bonnosbe iya el'a qooden. Gaanniti qabele anthe enten 1 hektare boqi mixe zere token faxen boka de'ennes zoone taaten dantose el'e xaafe keetin arsen. Ere kiiti izi qarke baadoy sina izi do'ose do'a meesen iziri faayen manka de'ennes woshi gutilendiri zorra el'isen. Naazi Beetuwaalen anthe enti izi token mixi qay onthe faxe boki izi bonennes el'a nashen. Mixe toka goshe kiiti qay issa woshtennes el'isathi ere kiita faxe boka de'ennes el'iti qayathi taate danqay gaatha danoshencha el'a eboon. Eriko yezanne mixe goshe kiite mirqe sumi izi de'ennes nashi qayathi yeke gutilendi taata onthe boka immoseys onthisi omphi kiititi ba booris laamisi baariko laamiti faxoshencha gutilendiri el'a qooden. Eki de'en qabelendi goshe kiite bokendis onthisi omphi minthoshencha naazi Kaasawun Kabbadi baarden el'a gutilendiri qooden. Naazi Kaasawun Kabbadi qazako izi nasheneri iziri imen boqen awuten issa woshti toki kiititi izi faxoshencha el'a mine boken el'a minthi nashen. Izi token zo'etu miqay anthe enten onthe waaggen qooshi ba wostenneys nashi qayathi ere wotinko woodose bokenden gaathako taate danqay mine tirenden gutilendiri koytisosbe iya el'a el'isen. Afrike Hibreta, Afrike Diqe Bankane issa kadisen taatende dirjitane Afrike Ikonoome Komishinane hafti konferensako tatisen. Eriko Afrikane hafti boke ikonoome diqe boken taarikane boore mankendisko hafti bestos wosisi immosendine bulxe seerane onthe kiita bokendisko, konferensene giddiso shiyeza naagiso sirisko utisen. Wore atu kenneri Faana Birodikasti qabe, attum dirca qadakako ayboto. Itophiya ammose boqe dambe seere gubaya sapminen Afrike boqe dambe konferensa anthobza Addis Ababi doomisoy de'ennes arsisembe. Boqe astedaderane fiti iseren obten Afrike zere Afrika gaathose mangistane Afrike Ikonoome Komishina konferense qaalle elqen arennes goch kesembe. Afrike gaathathindine Limate Banken abtitose mangiste dirjita Afrike Ikonoome Komishine konferensa kiititose kiite elqesum de'ennes goch kesembe. Afrike gaathathindine ikonoome taarikawe boore tenden abtitoshencha boore sheni de'en ibire wosha tuugoshencha boqe dambe poolisis doommoy de'ennes konferensi bonnose athendiko goch kesembe. Gaaxa danoshenchane keete boqen dishi astedadere damba tatisoshencha xaafe keetendi wolqa danoshenchane kaaloshencha minthoshencha bonnoses Afrike gaatha tuugoshencha bonnosesko arsisembe. Ashkara woshenencha inza qooshe wodiyen boqa danoshencher qay kesi Afriken Afrikane geyta Afrike boqe dambe maata gaathitoshenchane heeta do'oseren bonskes ayatokzenencha sumi elqe irtendis aake maata danoshencha boken zortoy de'ennesko goch kesembe. Boqe astedaderane fite kaasa de'ennes zorra ga'ennesne poolisis doomsenencha wosha imoshencha konferense elqa de'ennesko elqisembe. Sirate xoota yeeta moshenchane juufe laama teknolojen boqe damben astedaderen gaathitoshencha boka immoy de'ennesko goch kesembe. Konferensa boqe dambe poolise fitis tuugoshenchane boqe enis bo'oseren irtende sumi poolisine taate dambe xaafe keetenden elqa bonthoshenches laagitennesko goch kesembe. Boqiri qaren konferensa Afrike gaathathendiko boqe gaaxirine xaabsenendis kicisoshencha meese amrarendine tamaredendiko poolise kiitathendi abtiti halafendine geeta Afrike yeke athendiko kaaloshencha bonnoses arsisembe. Digga digga intir benne meeseno Kabathe Televizhin aydhosondo hantha boniri yeke yeke woriya intiri bonthon intine hafta dena bitane Admas Pheexiros da eqenu programmane hafti denuti yiza xaafen diggen.